Shvngbe svng pà mvrà dèní taq shvlv́m gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 kèní 26 vdùng taq kèní íe. Ya mvdò dvpvt wa ngàí røtna ngò we mø̀í, angmaq kà taq kèní ngà svng kv́mrarì dvpvt gø røtna ngòe. Ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng rvgaqí kv́mlv́m rvt angmaq shvngbe nø tiqlùng wa ív̄m nø, vpè nà nø ngà vdùng taq èvl nø ngà gø nà vdùng taq vl dø angmaq gø nøngmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt ngà røtne. Vrá nøngmaq nø tiqlùng wa íshà dø angmaq gø tiqlùng wa ílv́m rvt nàí ngà svng èzǿng yv̀ngà ngór dvgùng nø angmaq svng zǿng bǿngà. Ngà svng nàí dèzv́r dakngà we nvng ngà svng nàí èshòngà dø tiqdvchá angmaq svng gø wedøni vshóngshaq í we svng rvgaqí shálv́m dvpvt ngà nø angmaq vdùng taq vl nø nà gø ngà vdùng taq èvl yv́ng kèní angmaq nø tiqgóng tiqnøt taq wa kø̀mgøm vrv́m vrálv́m rvt ngà ngór dvgùng angmaq svng zǿngòe. Vpèá, nàí ngà svng vzíshaq rì angmaqí nàí èzǿngà we ngà ngór dvgùng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng ngà vl yv́ngø angmaq gø v́l lúnlv́m lùng svng ngà shònge. Pwálv́m wani rvgaq angké shinima shvzøngshaq vzv̀ng kèní nàí ngà svng èshòngàe. Døngman pè vpèá, rvgaqí nà svng mèshá nìgø ngàí nà svng shánge. Yarìí gø ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng shá bǿà. Nàí ngà svng èshòngà we shóngnøt angmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt nvng ngà gø angmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt nà bø̀ng nø ngàí angmaq svng shá dvzv́r bǿngà, tv́n gø shá dvzv́rlv́m íe wae. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq, Vkàngpè Yesuí nø dèníò Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq angò jórpung bang dvgùng gùngshv̄nglv́m rvt dvzv́rrì dvpvt nvng gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì shvngbe dvpvt vjú røt dvbvng lùng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø dèníò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vrv́m vrálv́m nvng shóngnøt vpè gvray svng nvng angcè pè gvray dvhø̀ vdùng taq vl we rvnaq we vzø̀m vzvp lùng svng dvta nòe. Vkàngpè Yesu Kristu mvdø̀ng ang nøt shvrúng lùng nø pà lùng í ma, vrv́m vrá lùng nvng muqhǿm vzø̀m vzvplv́m lùng íe. Vkàngpè Yesu Kristu shvrúng we vrv́m vrálv́m lùng nø mvdv̀m shvlē wa mø̀í, gvray svngò shóngnøt nvng døngman we dvrá lùng mvdv̀mø mvdø̀ng mvtushì we døngman we vrv́m vrá lùng íe. Vkàngpè Yesuí vjú røt nò lùng nø tiq gǿ dvpvt wa chutchv́ng lùng lúnlv́m rvt wa mø̀í nø kv́m we noqshì we rvcv́ngcèrì vdùng taq vl we shóngnøt lùng vrv́m vrá lùng yv́ng kèní mònggv̀n rvgaqí nø gvray svngò shóngnøt lùng svng cíng rà lúnlv́m dvpvt nvng gvray svng jø̀ngjǿng v̄le wa lùng svng cíng rà lúnlv́m dvpvt íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq, shvngø̀mré mè døngngàng nø vrv́m vrá mòngzøl lúnlv́m dvpvt nvng nøngmaq taqø bv̀nlì døngjá vpaq nì padø vjú røt dvbvng vjú røt tvleshì laq lú ni shvngbe svng oqà.